Wonu woluwo ada kita kembali niyati. Terus aku kau yo memang hebat dan pasio terus aku tiang dan itu mata dulu. Alhamdulillah wa syukurillah, to hiyanga botiya amiyatotiya ma lo'otapu mola ijini to ta delo ito lo mongowutatonto. Bo to oditoliyo amiyatotiya to hiyanga botiya donggo lopodungga mola lo ma'apu to ta delo ito lo mongowutatonto. Tonu ma'apu lamiyatotiya to hiyanga botiya. Diya tu'udu ta delo ito, ta ma mayi pohi-pohilawade lamiyatotiya meyalo he haba-habari olamiyatotiya. Amiyatotiya bolo tala hilawadu habari ta delo ito, uwito u ma lopohile lamiyatotiya ma'apu ta delo ito wolo mongowutatonto. To duli walo tahiliyo delo ito Hulontalo wanu diya huma-humayalo diya motapu dalalo mowali polenggotalo. Tahiliyo lo ta delo ito to'u duluwo mohutato wanu diya huma-humayapo tantu diya motapu ba'ato mowali polombotato. Bo to oditoliyo to hiyanga botiya hilawadu lamiyatotiya to ta delo ito wolo mongowutatonto. To muli walo tahiliyo keluarga ta ilo-iloma ma lo toduwo, to huluwante lomayiloluwo keluarga ta ilo-iloma ma lo toduwo, de lomayiloluwo to hulo, keluarga ta ilo-iloma ma lo tuladu. Keluarga ta ilontongo ladu ante lo luma mayi lehadir lepapadu. To sa'ati mau mengalami kata to sa'ati botiya betul. Tonu keluarga ta ilo-iloma ma lo tuladu, ta ilontongo ladu de bolo ta dipo mayi lehadir lepapadu, ibarat Saat kita menghabari atau ia membubulat tanpa oleh dalam ulu mau tata hadir, saat kita sudah mau lota. Ato, to timbu lomba-lombato, to mobo kimilato, to upiya diya boti molanggato, di pota ubiya mato, ta boyito ti utoliya wolato. Alhamdulillah wa syukurillah, to hiyanga botiya lamiyatotiya ma ilopatato. Bo wonu ma ta pusanangi to ta delo ito wolo mongowutatonto, tanu woluwo pohuli lo mongotiyombuto. Adati ngopangge liyo ta tanu ma popotolimolo, ma potopolo to hiyanga botiya. Eliya ode halipa lo kambungu botiya, to hiyanga botiya wonu ma lo'ijiniya amiyatotiya jatanu ma motombilu molo'iya, wonu ma ijiniya lo jatanu kawuli ma yiyabotalo. Alhamdulillah wa syukurillah, to hiyanga botiya amiyatotiya ma lo'otapu mola ijini to ta delo ito wolo mongowutatonto. Bo to oditoliyo amiyatotiya donggo lopodungga lo ma'apu to ta delo ito. Amiyatotiya bo donggo lo tu'udu tawu datangi, debo donggo data u ilangi, humaya bolo ililangi, bolo to olanto tolopani alihu ta hedungohe hisanangi. Amiyatotiya debo donggo lo manusia biasa, debo donggo data u olipata. To lo'iya molilibata, humaya bolo ilolipata wawu to lo'iya lolilibata, bolo to olanto potuhata alihu ito basarata. Wonu ito basarata, huludu ju mowali data, mongopulu hetanggapa, Eya ta kawa-kawasa. Amiyatotiya bo donggo lo tawu botulo, dipo bolo lombayi lumbulo, bo mayi motidudulo. Alhamdulillah wa syukurillah, to hiyanga botiya amiyatotiya ma lotinga mola tahili lo ta delo ito. Ma ilo wu'udu adati tantu ma woluwo niyati, ma ilo adati lo wu'udu tantu ma woluwo makusudu. Bo to oditoliyo to hiyanga botiya amiyatotiya jatanu dipo motimamanga mola tahiliyo lo ta delo ito wolo mongowutatonto. Bo to oditoliyo amiyatotiya to hiyanga botiya tanu bo donggo motitalu to ta delo ito. Amiyatotiya bo donggo lo mohile u basarata, wonu amiyatotiya botiya ta mohile momayu to paramata tabi. Alhamdulillah wa syukurillah, to sa'ati botiya to baru semati terutata, to sa'ati botiya habari paramata to tahuwa. To sa'ati botiya to baru mati ta delo ito paramata tahuwa, anu to'u otutuwa to lamari ito. Paramata ito tahu duluwo to lamari dipo kakali, ito yang habari dipo kami habari kakali. To sa'ati botiya, apolatiya tanu ma tahili lo ta delo ito, to sa'ati botiya tanu terima miyatiya. Ruti lo ta delo ito, tahili lo adati to liti putu lo sababu umelo ala to bato mohon, pata-patato jatanu dipo habari di mato. Paramata to tahu, untuk otutuwa to lamari. Sa'ati botiya tanu bolo ta mehidunto, tanu bolo ta mehopatuwa. Paramata lamiyatiya to huwali to buwa to lamari, mohuna kakali. To saat botiya tanu bolo ta mehaba-habari, bolo ta mehekakali. To saat botiya tanu ma'apu watotiya to ito tahili lo watotiya. Tanu bolo ma'apu to haba-habariyo. To saat botiya tanu udula'a to dala, tanu bolo ma ito to saat botiya. Memangi amiya botiya debo hawatiri tahili pohuli lo adatiyo ma lo'opomiyo-miyo. Jo. To mongotiloliyo wawu mongotiyombuliyo alihu ito. Alhamdulillah wa syukurillah, to saat botiya. Alhamdulillah wa syukurillah ma lopatato to hiyanga botiya. Tanu ma mepomata to lamiyatotiya. Ta delo ito wonu delo ma lotoduwonto. To'u ma lololimo ma'o to mewu monto olo watotiya to hiyanga botiya, uwito u ma lohilawadu lamiyatotiya tanu. Tadi, ya. Botiya to hiyanga botiya, Islam itu ada di bawah iwatian, oleh mahileleyana. Po'ula wali tahun betul-betul itu, dan nomor dulu. To saat botiya, botiya wali to saat botiya. To saat botiya tanu. Alhamdulillah wa syukurillah to hiyanga bo ma'oliyo, bo ta bohulo tinga pilodudulanto maatiyo muliyo puluwa, bo donggo lo ma'ana lamituwa wolo u to'otutuwa. Wolo tahiliyo liyo muliyo puluwa, wonu wolo-woluwo ta ma mehitutuwa didu maati anatiwa, tumawo poponuwa. Jatanu ma wawatiyalo ta ma po'i'oponuwo ma'o. Ju, ju. Alhamdulillah wa syukurillah to hiyanga botiya wolo tahiliyo lo ta delo ito ma lolo'iya deliyo muliyo po'uwama, bo uwaliyo wonu woluwo ta ma mehe duma-dumanga, didu maati watiyanga tumawo potoliyanga, jatanu ma wawatiyalo ju ta po'i'otoliyanga. Ju, ju. Ma wawatiyalo ju ta po'i'otoliyanga. Alhamdulillah wa syukurillah to hiyanga botiya. To'u woluwo lamiyatotiya ma lotinga mola tahiliyo lo ta delo ito utoliya. Bo amiyatotiya tanu ma ilopatuju damango to paramata motilango, ma ohila po'ipomonu potoli'ango, potala bolo ibarati to bunga ulango, potala bolo matumu-tumango. Amiyatotiya ma ilodulungo to paramata motutungo, ma ohila po'ipomonu polomungo, ibarati to polohungo, insya Allah bolo ma momobungo ju. Paramata motutungo tanu ma po'ipomonu to keluarga. Oleh keluarga, kami ada keluarga yang baru pada saat, untuk Allah Rasul. Amiyatiya ma'o to saat itu. Alhamdulillah, masya Allah. To hiyanga botiya amiyatotiya pohubihu bangko puti-puti, huluwa bo mayi lo boliyo. Bo to oditoliyo, to hiyanga botiya amiyatotiya ta ma mohile mohimbi ito. De to mimbihu dilito, amiyatotiya mohe u modilito bolo dembingo dila aito, amiyatotiya mohe u mohuntingo bolo aito dila dembingo. Wolo maksud lamiyatotiya, ito ta modilito amiyatotiya ta mopo'aito, ito ta mohuntingo amiyatotiya ta mopodembingo. Tadi. Tadi aja. Baik. Ma tadi itu dalalo. Alhamdulillah wa syukurillah, to saat botiya tanu ma'apu watotiya ito tanu wutata utoliya. To saat botiya tanu ma ohila to wutata utoliya. Dilito. To saat botiya tanu bolo ma'apu mulo-mulo, to saat botiya huntingo wawu dilito. To saat botiya tanu ma tolito sampai pulito, ma mo'olimputo lo adati lo mopiyohu to saat botiya. To saat botiya tanu bolo ma'apu wawu botiya dilito wawu hunti-huntingo wawu dilito. To saat botiya tanu ma dili-dilito ma huntingo, tanu bolo pulito ma huntingo ma dili-dilito, tanu bolo po'aito. Bo to saat botiya ito wutata utoliya, tanu mohabari lamiyatotiya, huntingo wawu dilito, amiyatiya ta modilito ito ta mopo'aito, amiyatiya ta modilito ito ta mopodembingo. To saat botiya ta ma huntinga lamiyatiya huntingo adati. To saat botiya u ma ilopakati. To saat botiya huntingo adati mimbola dalalo adati lo mongotiyombunto, adati lo mongotiyombunto mulo. To saat botiya data bulumpuwa tolokati wawu huntingo adati. Bo to hiyanga botiya tanu ma diseminarkan to seminar, ulali maharu tolokati, maharu nyata lo buwa tolokati wawu huntingo adati. To saat botiya ito tanu buwa, tanu saja tuwawu, tuwawu, tuwawu saja to saat botiya. To saat botiya lo apa yang kita tahu itu hidup itu, arti berbuat tu malam itu, mau ambil di rumah begitu. Jadi, memangi tanu ma uwalo suminar tanu ma pilopota ilaliya, tanu ilalota, ma ilaliya pilopota dilalota hilabo-labota. De'uwitoyito u dulahe tanu putala'a kati tolokati wolo ulintingo adati. Uwalo tahiliyonto amiyatotiya, wawu wonu molahuwa tanu sadiya to buwa-buwa, amiyatotiya tanu anu mohunggiya tantu buwa-buwa sadiya. To hiyanga botiya, insya Allah, to owoluwo lo hilento amiyatotiya tangga bo ma sadiya. Bo to ditoliyo to hiyanga botiya, amiyatotiya debo donggolo ohila mohile pito, u ma pilo'otomolito. Uwalo tahili lo ta mulolo, de'uwitoyito u bulolo, uwalo tahili lo ta masamulo, de'uwitoyito u bulolo. Bo to ditoliyo amiyatotiya tanu ma mohile moyo oalo, eleponu diya mohile u dalalo, tanu ma ilalowalo to hiyanga botiya to tawu ngohuntuwa. Alhamdulillah sukuriya to sa'ati botiya bolo ma'apu lo amiyatotiya, ito hal ito dulu to sa'ati botiya to ma alalo aja ngambil ingat tawu ngohuntuwalo. Jadi amiyatotiya to sa'ati botiya to hiyanga dihulalata wali atau ada atau patut. To sa'ati botiya kita luar sa'ati botiya dua tapak lawan amiyatotiya. Jumlah buatan anu kopi imamat terserta planning. Anu pora mangati kan itu 750. Anu poli kau kira pelai itu tapi kira pelai bolo ma'apu. Boleh ito to sa'ati botiya bolo ma'apu, ma'apu amiyatotiya. Bolo ma'apu gitu. To sa'ati botiya aja tahu hilawati ya. Dari itu, 20 tahun, 4 tahun, 25. To sa'ati botiya, itu pernah mereka tenang, lari mobil pali-pali. To sa'ati botiya bolo ma'apu, to ya tahu, bolo ma'apu. Nah, kami tua butuh kayu tak motota. To sa'ati botiya du'a wawu sukuru, tanu tahu mengatur. Nah, itu. Waktu itu bolo ma'apu amiyatotiya, to sa'ati botiya pa imamu amiyatotiya, waktu sa'ati botiya tanu belum pakai imam. Sa'ati botiya tanu belum bertahan operasi. Sa'ati botiya aja Allah yang kasih, dari itu kira di dulu ayah ini ya. Dan kalau orang Allah belum pada sa'ati botiya tanu ya, Allah atau tanah titik. Ya, dia itu lagi. Ya, dia itu keluarga. Nah, to hiyanga botiya amiyatotiya debo mau kalau dia mau ada lo, u tu'uwa tahu kuliah. Bolo amiyatotiya to nama yulito, bolo amiyatotiya debo buka ito. Bo eleponu odito ito sama-sama bo ta pilopobadariya. Humaya bolo tilala lo lo'iya tanu musawara u potinuliya. Bo to ditoliyo to hiyanga botiya tanu ma posakusiyo lalango, aya. Wonu lowali hileya, de'uwitoyito matolo adati, woluwo he tanu mopu kati tolokati wolo ulintingo adati, amiyatotiya ja tanu molahuwa, sadiya to buwa-buwa, amiyatotiya tanu mohunggiya, tanu to buwa-buwa sadiya. Wawu to ditoliyo to hiyanga botiya ma lotobu mola lamiyatotiya de tomimbihu bolulo. De'uwitoyito bo u mopolali molodupa pali-palito, wolo u uliya-uliya loponggito, tanu bo u yilito u le'aito, wawu tanu u woluduwa u le'aito. Wawu ma mola mosukuru tanu mosama-sama, ya. Tanu bo odito lowali huma lo keluarga. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go.